Kitabu cha Athawali a Hiri, muryango ni wa 14. Amazia anathawala Juda. Kahi za mwaka wa hiri wa uthawali wa Jehoashi, mwana wa Jehoahazi, muthawali wa Israeli, Amazia mwana wa Joashi, muthawali wa Juda, waandza kuthawala. Were ana miaka 25 wakathi anakala muthawali. Naye wathawala ko Jerusalemu kwa muda wa miaka 29. Mamaye were anaifwa Jehoadani, kula Jerusalemu. Akihenda garigo ga karakara mbere za Bwana, ela si here arizhohenda mukarewe Daudi. Ye wathuwiriza mufano wa Joashi babaye, kahi za kila kit'u. Ela hatha vizho, zo sehemu za dzulu za kuabudira k'aziusire. At'u maenderera kuamboza sadaka na kufukiza uvumba kuko. Uthawali urihokala imara mikononi mwakwe, waalaga ahumikie mariomwalaga muthawali, ambaye were ni babaye. Ela k'aalagire bule o ana a o alagi, mana kulengana na virizhondhikwa kahi za chuwo cha Sheria ya Musa, Bwana walagiza akiamba, "Ano baba k'amandalagwa kwa dhambi za anao, hedu ana kwalagwa kwa ut'u wa dhambi za babi zao. Kila mut'u andafa kwa ut'u wa dhambize mwenye." Kidza Amazia waalaga Aedomu 10,000 kahi za det'e ra munyu, akiuhala mateka mudzi wa Sela, na akiwiha Jokitheeli, na hatha wa rero unaifwa vizho. Gonya Amazia akihuma ajumbe kwa Jehoahashi, mwana wa Jehoahazi, mwana wa Jehu, muthawali wa Israeli, akiamba, "Ndzo hupigane." Ela Jehoahashi muthawali wa Israeli akimudzigidzya Amazia muthawali wa Juda akiamba, "Mubaruthi wa Lebanoni wahuma ujumbe kwa muherezi wa Lebanoni ukala, 'Muruhusu musichanao ahalwe ni muthana wangu.' Nyama wa tsakani akikira na haho, akiuzhoga-zhoga mubaruthi. Vikara uwe udzaishinda Edomu, vino unadzionya. Dzikunya na wo ushindi wa kwako, ela kala nyumbani. Kwanoni unadzimalira mashaka ga kukuhendya ugwe, uwe u hamwenga na Juda?" Ela hatha vizho Amazia k'asikirire bule. Kwa vizho Jehoahashi muthawali wa Israeli akiuka kwendapigana naye. Ye na Amazia muthawali wa Juda makitsungana na ge na ge kahi za viha ko Beth'i-Shemeshi, ambayo yere i Juda. Juda ikishindwa ni Israeli, na kila mut'u akichimbira kwakwe mudzini. Jehoahashi muthawali wa Israeli akimugwira Amazia muthawali wa Juda, mwana wa Joashi, mwana wa Ahazia, ko Beth'i-Shemeshi. Gonya Jehoahashi achenda Jerusalemu, na achenda ubanda wo ukuta wa Jerusalemu, kulaizira muv̱iri wa Efuraimu muhaka muv̱iri wa p'embeni, hat'u hariokala na ure wa here futi 600. Akihala dhahabu na fedha zosi, na vyaa zhosi virizhopatikana kahi za nyumba ya Bwana, na kahi za hazina za nyumba ya muthawali, kidza akihala at'u mateka na akiuya Samaria. Maut'u mangine ga uthawali wa Jehoashi arigogahenda na mafanikioge ga viha, hamwenga na viha arizhoviha na Amazia muthawali wa Juda, zhandhikwa kahi za chuwo cha maut'u ga nyakati ga athawali a Israeli. Jehoashi akifa na akizikwa Samaria, hamwenga na athawali a Israeli, na mwanawe Jeroboamu akihala hat'uhe here muthawali. Amazia mwana wa Joashi muthawali wa Juda, waishi miaka 15 bada ya kifwa cha Jehoashi mwana wa Jehoahazi, muthawali wa Israeli. Maut'u mangine ga uthawali wa Amazia gaorwa kahi za chuwo cha maut'u ga nyakati ga athawali a Juda. Bai vivi ndizho Amazia arizholagwa. At'u mamupangira njama ko Jerusalemu, naye akichimbira achenda Lakishi. Ela makimuhumira at'u ko Lakishi, machendamwalaga kuko. Makimutsukula na farasi na makimuzika hamwenga na akaree ko Jerusalemu, mudzi wa Daudi. Kidza at'u osi a Juda makimuhala Uzia, ariyekala na miaka 16, makimuhendya muthawali hat'u ha Amazia babaye. Ye nde ariyeujenga lusha mudzi wa Elathi, akiwuja kwa Juda, bada ya kifwa cha Amazia. Kahi za mwaka wa 15 wa uthawali wa Amazia mwana wa Joashi, muthawali wa Juda, Jeroboamu mwana wa Jehoashi, muthawali wa Israeli, waandza kuthawala ko Samaria, naye wathawala kwa muda wa miaka 41. Akihenda mai mbere za Bwana, na k'arichire dhambi hatha mwenga ya Jeroboamu mwana wa Nebati, dhambi ambazo waihendya Israeli izihende. Ye nde ariyeuja mihaka ya Israeli kula Lebo-Hamathi muhaka bahari ya Araba, karakara na neno ra Bwana, Mulungu wa Israeli, rironenwa kukira kwa muhumikiye Jona, mwana wa Amitai, nabii wa kula Gath-Heferi. Bwana were adzaona zho kila mumwenga kahi za Israeli arizhokala anateseka, akale mutumwa hedu ariye si mutumwa, na here k'ana mut'u wa kusaidia. Kwa kukala Bwana were k'aambire kukala andarifuta dzina ra Israeli kula haha tsini za dzuwa, bai akiaokola kukirira na mukono wa Jeroboamu mwana wa Jehoashi. Maut'u mangine ga uthawali wa Jeroboamu, gosi arigogahenda na mafanikioge ga kiviha, hamwenga na zho arizhoyuja Damesiki na Hamathi kwa Israeli, iriyokala ni midzi ya Juda, gosi gaorwa kahi za chuwo cha maut'u ga nyakati ga athawali a Iziraeli. Bai Jeroboamu akifa na akizikwa hamwenga na athawali a Iziraeli. Mwanawe Zakaria akihala hat'uhe here muthawali.